Tê gơ lah. Mày chơi, mày đòi đó, mày muốn chết hả? Là OK, tê gơ lah. Ôi, phải lấy súng nhà nước thì bắn rừng của nhà nước. Tê ƀon i nê đăng păm bre i lŏ sŏk phao AK lŭt pơ tâm sah, băng panh Yuăn. Gâp đâm panh Yuăn, panh khân. Gâp panh. Bre lŏ ntơm bơh sĭt lŭh ngăn. Mâu ntơm bơh sĭt lŭh băt. Lŭh, sĭt lŭh ri. Panh nhăk chôl nê ni ri Yuăn. Mâu bŏ băt đă sĭt lŭh. Sĭt lŭh ta anh, anh sah nthut, nthut, nthut băt nơ lah, huăch bhol băt nơ lah. Mâu geh ntơm sah, gâp lah ya. Gâp sah thu, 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 thu. Ta ri mâu nơh bơh băt mir gâp nê. Mir lŏ, mir yô. Mâu geh mir yô he, mir gâp ta bar tâng, tâng tăk sôr, mâu geh băt. Mâu nơh bơh băt mir gâp nê. Gâp nê. Iro, hên tâm pă, nê dôr năk hektar, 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 tâm pă, kung nê nê dah. Ih hŏm tăk tâm pă, tâm pă nê, tăk ƀon lan nê, mui nê, ngơi jing mir jing ba ri, Yuăn hăn tăk nhất, bu hăn nê. Ri bơh sŏ. Nđa bơh pĭt, bơh ya. Âk ngăn Yuăn, Yuăn âk ngăn. Âk Yuăn hê, bơh hăn nê hê. Jêh ri tăk mir, gâp ri gâp sĭt lŭ. Bơh gâp. Khân mâu quăng ri. Pha băk tê pha thao đó. Ri bơh sŏ. Ta ƀon lan ta ri, ƀon lan ta ri, ƀon lan. Pĭt, pĭt, pĭt nê nar dŭl bơh ri, ăn cướp dŭl bơh ri. Ăn cướp bơh ri, ro pĭt mir ƀon lan ma tê gleh, jêh mir ƀon lan ta. Mir hŏk tăk, ta pă ya. Tăk ta mir gâp ri, gâp ri tăk bơh ya, bơh gâp ta preh ơi, ta jêh bơh gâp ri. Ăn nôk đăng păng, bơh gâp ri nôk ta bar bŭk jang, bơh gâp ri. Nê nôk gâp tâm, gâp dak sôr. Gâp ri gŭ gâp. Sampai gŭ kơ ri ta. Kơ ri mày đâm kơ ri, ri của nhà nước, đất của nhà nước mà. Mày, tê gơ lah. Mày chơi à, tê gơ lah. Mày chơi, mày đòi đó, mày muốn chết hả? Là OK, tê gơ lah. Và một cái ôn đây cũng trông chặt. Cái bên tơ ngăn mà, pre tơ chặt. Pre phao thể thao bơh. Pre phao thể thao nê, hăt, dŭl, phao thể thao là panh khĭt, năp may, năp may. Mơh lơ, mơh lơ, khĭt bơh may, chi bơh may. Kăt, bơh trông chặt, tê bơh kơ panh, jêng tâm luar, bơh kơ, bơh băch, may jêh ri juăt, juăt, bơh juăt lŭk. Jêh ri mă, ƀa đăch kăt ya. Jêng lah, jêng lah pre ntơm ta nhhu may mŭ. Nhhu mŭ, ta ngăn rŏng. Wa mrđup. Ri pre, ri tâu tăt công an, ri tâu pre. Mâu. Bŏ ƀa đă. Hả? Lôch mă panh ta wa mrđup, ntar krư, ntar prơng bă. Ntar prơng bă. Mbu. Ntar prơng tê mpôl, ta juăt bă. Mbu. Ntar prơng bă, ntar prơng bă. Mbu tông bơ rơi ri. Ăn pôl padam tông, ta lĕ ăn gâp sĭt. Pôl padam pa tông nê, jêh lĕ ăn gâp sĭt. Gâp sĭt tông gâp nê jêh ri. Tông pô sĭt gâp ri, tông gâp pơ mơ gong a tông gâp, a mơ gong a tông. Păng lan ai kơ đa. Tăp pô, tŭ pah, pơnăp pơ công an păng gâp. Công an huyện păng gâp, công an tỉnh. Mơ đa mơ păng lan, mơ đa mơ păng. Gâp lah gâp tê lah, gâp lah, gâp mơ gâp tê. May mĭn kơ gâp lah. Trước khi gâp ma ƀư, ndri nê may đă lah tơ ƀon lan ta ƀĭch. Ndri ro gâp ngơi. Neh ăk neh học tập, hên tâm pă jêh kơ năp sai. Tâm dôr năh 1 hectare. Rộng ha 100 mét, dài là 1 cây số. Đất chúng tôi bắt đầu chia nhau hết rồi. Đất đã được, đất học tập, sau này chúng tôi đã làm của nhân dân, đã chia dân của tôi. Ừ. Đất trên cạnh dân cư. Cái này ai cho làm? Là mày nhà nước cho làm. Mày truyền lại người Việt mày từ Hà Nam Ninh để phá đất đai của tôi đâu có được. Ừ. Như vậy cái việc ông làm có đúng là thật không? Sai tôi là sai mày. Ừ. Cái đó là do nhà nước đào tạo cho nó làm, để phá đất của dân rồi đi. Dân nó mình làm cái gì, cái đó là mình có cầm đầu. Ông nói như vậy hả? Ông nói như vậy đâu có được, ông là sai luật rồi đó. Gâp lah may, không phải ông ơi. Đừng nóng tính như vậy là. Cái đó không phải tôi dùng đâu, cái này tự nó làm thôi. Cái đó tôi biết. Sau này mình họp lại cái chuyện đó. Cái đó thì không làm được đúng. Cái đó thì sao? Cái đó nó chịu thôi. Gây trần nó chịu thôi đó. Ừ. Tôi nói là cái súng đạn này không phải là súng tôi cá nhân. Súng này ai cấp tôi, nhà nước tôi. Tôi phải lấy súng nhà nước, tôi bắn rừng của nhà nước rồi đó. Tôi là, ê, tôi mua súng từ đó mà tôi sợ. Ê, tôi làm, ai pháp luật tôi, pháp luật tôi làm. Ừ. Mà không đúng pháp luật tôi phải làm. Đúng pháp luật nhà nước tôi không làm. Nếu mà tôi sai pháp luật, nhà nước cũng vậy, nhà nước dùng tôi cũng giống nhau. Rồi đó, tôi nghe bằng, ôi, đừng nóng tính thôi đi. Mô ji đắp phạt đắp vào chân đi. Ta mô geh. Rồi păng lah hari pháp luật bị làm thảo. Mô geh thảo này, mô geh tôi là của ta huyện, của tỉnh. Thảo bên đây là từ trung ương. Cứ bộ là vụ Hà Nội. Mà hên này, hên thu, hên này, hên mất chức lắm rồi. Ừ. Người này, bu giàn, bu cán bắt cán may tí. Thẳng bưng. Ừ. Giờ hên mô đọc ở trong. Ừ. Hả? Người ta hồi đó cũng đòi. Mâu bu krông may du nar, mâu bu krông may du nar ro. Mâu bu krông may du nar ro. Jêng i jâng bri săm êng dơm. Săm êng, săm êng. Căng rnên lân may may. Nê ma Yuan đi lă anh hùng được, anh hùng. Nau rih may âk ngăn tay ndơ ndŭp mô geh nuyh gĭt may so. Lĕ dĭng he, ê mir kăl si măt ur măt kon, i nê, lĕ dĭng he blau, dê nê ya. Ê ngih, ê jay, jay prăk, măt sŭr, măt iăr, măt nrŭ, măt rpu, geh kaphê 1 tăn 2 tăn, i nê, lĕ dĭng he blau, dê bư ya. Yŏng i nau rih may ba, geh ntŭk i ju jru ta ri may so. Bu bă mô blau ban, bu bă mô geh ban. Bi kơi jêt, may nkoch Yuan de ntông so may, ntông sŭr, ntông ba drŏng, tâm chuanh, tâm mir may nê lah. Ring mbre i lô đă mpôl chu kêch thŭk muh măt. Ring nhôt lĕ ta huyện mŭr bur bur lĕ muh măt may lô ta. Bu ntông sŭr de ngranh lăm nê, bu lư kôk ta bon. Chu kêch tăng biên nê, bu lư chu kêch nê, bu trưng chu kêch nê. Chu kêch rê. Ba bal du drŏng lĕ. Sŭr lĕ, bal 3 năm sŭr lĕ, lĕ tông Yuan đa tông. Sŭr mê, sŭr kon, rê sŭr mê, rê 10 năm sŭr kon. Năp ma mê, năp ma kon, tông lĕ. Ro. Ndri bơ so Yuan ha đa ninh chap đa. Gâp rê. Mơ đa păng tông đa gâp, đa ngâm so đa. So gâp rê nâng gah gâp rê, so gâp rê, gâp a đa, so gâp rê. Bơ rê. Rê vun đa ti đa, rê kêch, vun mê grau, bơ nê, i pô Yuan, kêch đa ti đa, ti đa bu saơ, kêch. Ơi, mi bu yang, mân đơi. Yuan đŏk ndơ, bi ơi. Gâp têk, gâp Yuan phao, rê gâp têk jŭr, rê păng rê jŭr dih, păng rê juăt dih. Rê păng rê juăt, rê nôi. Jêh ri mơ, gâp mâu geh tâng păng đŏk, gâp ăn păng rê đŏk. Tơ ta lah mâu gâp bang, đŏng gâp bang. Kơt nê gâp pơh hăn miăt, gâp phải. Jêng. Gâp Yuan phao, gâp kênh. Jêng lah tâm dŭl, tâm play nuih mê năng ri lĕ hăn dư hông. Gâp ăn miăt, ăn miăt kênh, gâp đăk nơl. Gâp sau kênh sau mhe. Sau gâp nơm mhe păng răn, kênh tâng gâp nơm mhe sau. Sau mhe chu nhang, mhe theo gì? Mhe sau gâp nơm mhe gâp nơm năl, ba, mhe nơm gâp mhe năl. Ừ. Đi đi, gâp anh ơi, anh Hùng ơi, dạy. Ơi, uống nước mà. Uống nước lah. Ừ. Gâp vét rŭp jay ri, gâp ngêt dak ri, gâp coi biết tao hăn mà. Biết là sợ không tới. Jêng lah cheng phao riu ro may. Cheng phao AK lŭt ro. Cheng phao kơ hăn nhắc, thì là gâp mâu saơ, không tao tơ tơ ra. Gâp mâu geh bơ ŭt ri, gâp anh năp gâp. Ăn anh ri, gâp anh bơh ti ri, sŭr jêng ranh, anh ba, nê tâm trôm, nê ba ke, ba Bunong Dông, ba Bunong, ba Njuk Bunong, ba ke, ba Met Bunong Dông. Ntŭk mơ rvăt ba, mâu geh rvăt ba pôn đŏk ta ri, nê pôn lah rvăt ba pôn lam, ok. Di đăm, gâp mâu geh ngai. Gâp chêk ri. Ti âk nuyh pa ta chuanh ri nau ri. Âk ya, pa 8 nuyh ngăn. Pa 8 nuyh ngăn. Ya bul bơtrưng bơtrưng en nê păng hăn nê thao đŏk. Ya nê juat juat ya. Ya nê păng juat nê lơh kơ săk nê, ya juat. Jêng gâp ri mâu geh gâp lơh kơ juat. Tơdah gâp păng năp ri gâp păng ya. Ri săk ri gâp păng bơh lor ta huyện ri. Tât bul ri tơ la ung bul ri ung bân nê bơh huyện ri tơ nê. Tăp mil. Chủ tịch huyện. Yor phao bu mê. May lăp tât chủ tịch huyện may mbơh ro. Ơ, gâp mbơh ro. Ngăn răm linh ya, gâp lăp tŏng. Sa lĕ jêt ya. Păng bơh tât păng lăp, gâp phao bu mê. Lăn ri may jêt wet ro, ri pla, ngăn yŭp ri. Pă đă may. Ơ, hay. Di ro pla, jêh ri gâp săk du kĭt đăm gâp. Jêh ri tao tĭng ro bơh kơi. Công an huyện năm de păng tĭng ro gâp. Păng lah ro, ma dâk khi kuah anei nhŭp pă, ngoai lah khât pă ro ri. Nê ro, păng ai jêh ri dong, păng ai tơ gâp. Công an huyện Klach. Păng tĭng ro mâu nê, jêh păng tĭng păng ta ăn Thŏ, nê ăn Thŏ công an xã nê, mang an nê tĭng păng. May geh ndơ, may gĭt tăng may bơh công an xã, may mâu geh theo dõi ƀon lan tâm xã. A ƀă ri, păng gĭt jêh ndơ nê. May tĭng, tao nê công an xã tĭng jêh. Dê lŏng nê, mang nê gâp nhŭp, gâp pe nê trê kla. Jêh ri trê kla, tĭng đŏng, jêh ri trê kla ri. Pe nê ri ta Hùng nê, gak Hùng nê, rưng công an xã nê, păng mâu gĭt ôh nau kan, păng mâu gĭt, păng công an xã ri, păng mâu gĭt ôh, bơh Hà Nội ri, păng mâu gĭt ôh nau kan. Ri ta bơh juel, trê juel, păng nê gak. Gak bơh juel, yan gak, nê du kĭt, păng nê. Săk gâp nhŭp jêh bơh kuah lĕ gâp ri. Tât ta nê jêh. Lơm gâp geh ri păng nê jêh nhŭp păng. Gâp plăk tay ri gâp geh ri đŏng nhŭp. Ri hên tar hê plăk. Mâu geh jêh nhŭp. Tât ta nê, gâp ôp ro. Ntŭk bu nê. Ôp ba cheng gel. Mâu, gâp chaơ bre dơh. Rkih, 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 tâm ngai, tâm nê. Gâp tâm ăn prăk ăn rê. Gâp ăn rkih, mâu gĭt ôh. Gâp nuih ră ta nê, gâp mâu geh ôh, gâp may. Ri, ăn tŏ Hùng, ră gâp lah păng. Ri kuăl tŏp ro, săk Hùng, săk Thŏ. May Hùng Thŏ, may di, may gâp tao. Kơt nê gâp nuih yơh tơ nê. Mâu tâm ma bu mê, gâp păng. Gâp bơh nê gâp nhŭp jêh tât tay a. Phao bu lah may lah. Mâu tâm ma bu nê. Nó đã có tội gì đâu. Nê păng lah. Không tội gì. Tụi nó là không tội. Mày thấy không? Con heo rừng của tôi biết bao nhiêu. Tao đuốc biết bao nhiêu. Mấy tấn, từ hai người mày phải tìm lại. Không tìm lại sau này mày phải khỏi làm công an luôn. Tao chết mày luôn. Đó là gâp ngơi. Gâp chết. Con người này một người ta không cho mày được. Chết không là tôi. Tôi không cho ở tại đây nữa. Tôi hay, tôi có tao trường thì rồi. Tôi phán là trường thì tôi sắp có xe, tôi kích chắc. Khân may bác, con mà ai, cái đó cái khách, cái đó cái khách. Ăn gâp năm chín. Mày, tao đây mày Thọ mày, Hùng mày, mày bưng mic. Mày lỡ rồi sao? Mày sang mày nó đi lì thuyền, mày nó đem thằng đó luôn, mày sao được? Nó đến lại, tầm đấy, cái năm gia đình chia đi mà. Cắt ma ta gâp nhŭp, bri ma ta tât viện, ta mốt mà mưa mặt hè, con xe đẹp hơn này. Bay ma con xe cứ măng này. Bar, xe đến đó. Bar hay nhau ta huyện. Ma ta cứ bri ma ta viện, bri mày cứ nè. Bri a păng ang lah. Păng a păng ang lah, bu đa. Nê ta lŭ bu khân may lah lŭ khân păng năm. Lŭ khân may năm păng năm đa, păng may, păng tự biên năm bư. Kơ ta tŭ pơh, kuăl Hùng, kuăl Thŏ, lŭ lĕ ngôch công an. Ih, pung. Lĕ păng kơ bư mê Yuăn kơ bon, kơ lô ro may ơi. Pung lŭ păng ro, mâu hôm ăn kan công an ro. I chur may, ba may, so may, tơ tah mâm, lăk đăng. Ta bơh năn chuan. Ta bơh năn, ta bơh năn. Mâu nê lơ. Lơ ăn kơ păng đô, tơ lơ kơ mâu păng, bơh nê. Jêng lah kuăl ê rôn khôn plăk tay bra. Ơ, ma bơh năn kơ kuăl ê rôn khôn. Sa bri sŭr kŏng kŏng, tăm kŏng băl găn. Nê Yuăn nê sa. Dê Yuăn nê trŏ prăk nê, dŭng nê, gâp lah ta công an, nê Yuăn nê trŏ prăk 4 triệu, ăn jen tăng nam tam sŭr. Ri puăn dak mul mê. Gâp lah, lĕ ya nau gâp dŭng bi ăn geh nor ngot. Yar, gâp bri. Yuăn ta mâu nênh bư. Lah ueh, lah ueh mê, gâp săng mê lĕ ji a âu.